Wa ing'ang'arira ya Western Nyota TV, nobusangafu bwange ichuli, nokhurera sipindi sioburuki. Sipindi sioburuki silingara oburuki buli muchimbeka chikabukhane echia Mumbo, nichili Busia, Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, alala nende Bungoma. Olwalero, khudakha khulingala mbwe abaraga, ama bali abandu basisimukha, bali nende omukabo sina muburuki bwichao. Omanyire saino bikha bia siasa, nabo mangi kekholekha, ne buli mundu ali nende lichomo lilia adakha khusirisia mungira ilia eyoburuki. Khuli ano nende baraga abarula muchikaunti chikabukhane, bali ano khurukhonyera okhwelewa khuli kama baraga, okhulondokhana nende machomo aka ulia oli nende lienya liokhuba omuning'inia nindabala omwami Raila. Khuli ano nende omwami Ruto nende Wajackoyah, alala nomwami Mwaura, Mwaure, balanga bari Mwaure. Khuli ano khulingala khuli machomo kabwe ako, ne sina esia barutayirisie kama baraga, ama ewe kama muraga, onafaidika orie, ama onosirisia orie likula liao, okhulondokhana ne machomo kabwe. Nange ori Prisca Achuki, ambi musikhalo sioburuki, khuli ano khung'ang'arira eya Western Nyota TV. Ninjaka khurera abaraga bandi nabo musikhalo sia lero, omukhono kwange mulungi, saba sa obolekho baloli mera kao nakali, norulena, nori munesi. Orio muno, Prisca, mumera bananga Bob Wabwire, esie ndi muraga khurula Busia County, Butula Sub County, esie ndi Musubo. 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 Nasubo. Ni mwana. Okay. Abundu Bubenga. Okay. Nandi babembakhanga university, no, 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 Masinde Muliro University, Butula Campus. Awo ni muwefu. Orio. Na khulwa isaino, uleka vijana, khubetsakho leadership ya vijana, khubakho Busia County here and there kidogo, kata student leadership University of Nairobi, lakini khulwa isaino lano khwalekhana nende student leadership kidogo. Isaino ndi chairperson wa movement ilangwa Pan African Movement, ilinganga uongozi wa vijana, nende okhutema khubola vijana mbu efwe fwesi khuli nende maani, nende khuli nende capacity yokhunyola buongozi, kose kata khushape buongozi bwa Kenya nende buongozi bwa Africa inamba. Kwa hivyo, orio, khulendelea khusunga. Orio muno. Orio. Orio muno. Ninja mukhono kwange mukanda. Esaba sobole baloli mera kao nende siobo. Orio muno, mera bananga omwami Simiyu Nyongesa. Ese ndi musiani muraga khurula ikaunti ya Busia, abundu balanga Matayos, ese ndi Mupasama. Mupasama. Yeah, nane ese ndi khwirukhananga amakhuwa ka buongozi bwa vijana, khubona mbu basiani baraga khunyala khwikhala ena mumakhuwa ka uongozi. Khulubera nga mumanyire mbu bila uongozi, mani biekesia mbu hata fwesi resources wanyola khaba dawe. Naba mu student leadership University of Nairobi yao, nano nga ndamala lwanyi wa skuli, mbalamba ndola okhuba khwemerera baraga barula Western inamba, ibalanga mbwe Mulembe Youth Association. Khulwanirira abaraga bosi ba khurula lwande lwa Western, khunyole khumanya mbu ata mu uongozi bulambo bwe sialo khunyala khwikhala ena, na kama vijana khwalwana khurie. Orio. Orio, orio muno. Aya, mbiambi. Ambi, buhiere bosi, ese meta bananga Franklin Mudibo, ndula Busia Sub County, Samia Sub County, Namboboto Ward. Olukongo lwange balanga mbu Habomi. Habomi. Ese ndi Muhulo. Muhulo. Ndi Muhulo, kijana balanga kijana barabara. Ese ndi youth leader Busia County iyo. Ni khwewunjanga amakhuwa mangi sana, especially ka vijana. Ni khwewunja amakhuwa ka khukosa ekasi, amakhuwa kano ka bursaries khukhonye bana bali mu universities. Nende ebindu kadhaa khubia abandu batenyala. Ne nindi musukuli ndabere University of Nairobi. Khundamare sa, mara miesi kidatu nindula musukuli. Lakini ndio ndali omwemeresi khandi mu college yange kama chairperson. Mani ndasabiramo ndakholakho partnership isabi. Mani natulayo nimbola endi khandi ebindu bikhwekere mu town yino nende mu bikuli, lazima khandi khuyire mu lukongo. Mani khandi ebasiro bano baranga obunja amakhuwa ka bandu ka Kenya Kwanza, mara Azimio nende Wajackoyah. Wiche khunyala khwabonakho mbu balikho ne miradi kia empower vijana, kose basobolanga for the sake yo bide kuba. Mani ambi, ambi mwosi, sikhalo sia lero, asaba khuli ano, ndola buli mundu ali nende machai koburuki. Mwosi muli baruki, ama muli baruki, kharo khulondokhana nende abaruki becharo da, balanga bali baruki abakulu, obulamu bwa muchuli. Ambi ya khara sambira khulingala khu makhuwa ako koburuki kano, ni khulingala mberi sayi, muli khumise bya siasa. Ne buli mundu nende lienya lyo khwema khuba muninginya kwa sialo, ali nende machomo kaye. Ali ino, kali ne machomo kange, kali ne machomo kange. Ne kaborerwe khuluchi. Sambira khulingala mbu machomo kabwe kano, abandu kama baraga, bali nende obweyango sina, kwa usi wanabola bali kweli, uno ngalera lichomo lyaye, khuli nende obweyango bwokhola sindu sino, okhola sindu sino. Nikhuchaka nende manifesto eya Azimio. Khuchake abwenaho. Azimio ili nende mheshimiwa ama mbole bali Mwami Raila nende Mama Martha Karua. Ne nibarulera ao sa manifesto ya Azimio, khulingala khu makhuwa aka Azimio kano, khulingala khuli baraga, bali nende obweyangu sina. Nibasira ao, likhuwa lia kwanza babola bali Azimio la ugatuzi. Eliokhubiri bali Azimio la jitihada. Liokhudaru bali Azimio la kina mama. Liokhune, Azimio la ukulima. Liokhuranu, Azimio la viwanda. Azimio la viwanda. Liokhusasaba, Azimio la wananchi, Azimio la uwajibikaji, Waste Not a Single Child, maji kwa kila boma, Baba Care. Ego kama baraka. Manje ni mumaro kwe ujaho. Mwe ujaho da. Yes. Bo khusaba yake nawe. No lingala indi ya Azimio ino kwa lori baraka, banyala bademberera. I think esie on hand, ngalola chambo wa manifesto ya Azimio ino, ingawa tsiliho tsi area tsindi tsilali tsia baranga zaidi da. Lakini ndachamisibwa sana nende point fulani ya Mheshimiwa Raila Odinga. Yatema khuyieleza, lakini ndalola ni kama bandu sibayelewa bilayi ta. Yabolanga sindu silangwa mbu, yani prior experience in a certain area, noli ne experience mu area fulani, nibakhuwa certificate, olakhoyere mbu khandi mpaka otsie kata mu college kose mu university tawe. Mu Luswahili bayilanganga busina? Mu Luswahili, lira liriano mu Luswahili. Mbu, liranga lire. Mundu bole mbwe shahada, jitihada, mundu bole mbwe, bole ma skills. Onyole shahada ya jitihada. Yani noli mbu mundu wekira wendi, ni kweli aundi wahera class 6. Mundu wa class 6 anaweza kuweka wendi. No, ndio. Mani ya. Lakini lano binyolekhana mbu mundu kama mwene oyo, nabula certificate. Certificate aundi ya Form 4, kose from a certain college. Sibahamwa mirimo dawe. No, ndio. Khubera abandu babira mbu aundi is a failure. Lakini Mheshimiwa Raila abolanga mbu dawe. As long as olikho ne skills fulani, kata nolole college kose university dawe, bachukua certificate. Yekesia mbu ewe osi oli qualified khwimbakha inyumba fulani, oli qualified khukasi barabara, as much as sotsire mu university, lakini oli nende skills. Naye si muhimu ni skills, khubera khuli nende abandu kata abandi ujuzi. Ujuzi. Batsire muskuli lakini sibabula ujuzi. So nonyola mundu kama nanyola certificate, omanyire anyala khwendelesia zaidi. Alafu nikhana ndebe maana agenda number 2, Azimio la Jitihada. Yes. Alano baraga bali nende obweyango. Baraga bali nende obweyango, abekesia mbu sibalafwa omwoyo ta, kata nolatsia mu college ta, kose nolanyalirwa khuchia university ta. I think ano Mheshimiwa Raila nitwalengera, bekesia mbu, wesi olaba habundu, olaba recognized. Omanye mu society yefu isa ino, kose mu jamii, bandu balolanga bali bandu balatire paka mu college kose university nga failures, which is very wrong. Khubera khuli nende bandu bene sibatsia mu school ta, lakini bali nende skills. And even some of our brothers and sisters, nende kata bebusi befu bandi. Kwa hivyo, esie ao yanguza sana, esie kama kijana, kuleta Azimio manifesto. Basi. Yes. Orio. Abo bene sebo ya nguzo mwami Simiyu, alokorera hari, baraga banafaidika bari nende manifesto ya Azimio la Umoja? Orio muno. Namaloma khu manifesto ya Azimio ino. Ndasangasibwa sana nende mambo mangi khu manifesto ya Azimio. Ninjicha khwekhuwa lia Mheshimiwa Raila alomalomera kuhusu ukulima, kuhusu viwanda. Ese kama muraga orula Western, khumanyire mbu Western Nyasaye yarubarikia sana nende weather ili indayi. Nano nibiri mbwe Raila anyala oseresia, nikhumudola, anyala oseresia manifesto yaye ino, mani yarao mali mangi mu ukulima. Nano nefwe kama baraga khwesukume fwesi khwinjira mukulima. Khulobera sayi khulio realize mbu khuli nende gap ikhongo sana between ukulima nende output ya khulinyola. Abandu bangi sana bari khutegemeanga byakhulia khurula muchindalo chefwe nisibiyera, mpaka khwirukha khucha khurusia byalo byerwanyi. Sindu sibalanga mbu agribusiness. Kwa hivyo, nikhu empower baraga bosi, khuhakikisha mbu benjira mukulima, nikhunyola environment ili indayi, inyala khurufeba. Mani abundu awo khunyala khwafaidika. Nikhwicha khumakhuwa ka viwanda, ebabola banadapta policy mbu buli county ibe nende siwanda silala. Viwanda bino khumanyire mbu ni about khucreata milimo khubaraga. Nomanyire murengo kwosi kwosi, kwa Azimio, kwa Kenya Kwanza, bari khusukumanga sana khushughulikira makhuwa ka khukosa milimo. Hata sehemu siosi siosi, makhuwa ka khukosa milimo nikasumbua. Kwa hivyo, Raila naba mbwe ali serious nende manifesto yaye ino, mani yarukasira makhuwa ka viwanda, mbwe buli county siwanda sibemo, manyire mbwe ekyo ni milimo kenecho khu vijana. Kwa hivyo, ako ni makhuwa kasangasya sana khu manifesto ya Azimio ino. Nano sindu sidonga mbwe wechukhana khwamudola tarehe 9 mwezi kwa 8, anaseresia makhuwa ako, kose china basembakha shibarubiranga. Ori. No wasiwasi. Orio muno mwami Simiyu. Ambi, ambi, Frank. Ese nindeunja manifesto kama ya Azimio ino, ndi very keen, especially khu Azimio la Ugatuzi. Niunja Azimio la Ugatuzi, na ndio maana ocha khu intention ya devolution yaruwo, yaretwa ni constitution ya 2010, onyola mbwe khuli nende sindu sibalanga mbwe brain drain. Alafu khuli nende sindu sibalanga mbwe rural urban movement. Era onyola mbwe vijana befu basomere, kama ifwe khuti, khutulanga mungongo ala mu county chefu cha Western kwa mfano, ama county chindi mu Kenya muno, nikhwicha fwesi mu town. Nano onyala onyola mbwe khurusanga skills, what we call mbu otamba mbu intellectual property ya omundu. So that nikali mbwe Azimio bali serious nende nini ya Azimio la Ugatuzi ino, nibarubola mbu bacha khuindustrialize bindu at the county level, for example, or devolve the national government at the county level, nibayekhonyera mungira ili bulayi, biekesa mbwe abijana bano abasomere, niba khuli nende engineers, khuli nende bandu bakhole bilayi mu agriculture, veterinary, bindu ng'ebyo bityo, balimu bakhole bilayi mu sikuli kama bino, Kenyatta Universities bino. Nikali mbu bakhatapa mu that potential, abana bakhonye, bafunye, bakhonye mu mango nende mu counties chefwe. I believe mbwe nikali mbwe nini Azimio la Ugatuzi, part of the agenda number 1 ya Azimio ino, nikali mbu bakhekhonyera bilayi, then ecounties chefwe across mu Kenya muno, then chichoba bulayi in terms of khuempower vijana. Awo niyo ingira imbonekha mbwe manifesto ya Azimio ino inyala okhonya vijana mungira ya economic empowerment, so that mu, nini, in the long run, babekho nende sindu siokhola, okhira mbu bosi becha mu town muno, nonyola mbu bandu banyala khwikhalisa khandi babe bebi mu town muno, bakora, banje okhuyakhula bandu. Bafunye ingo, bachirisie bulali echingongo. Alafu iwe khwabere nende debate muno, bandu nibamentionanga, kata bandu ba Kenya Kwanza nibapanchanga policy mu manifesto kama ya Azimio ino, abundu babolanga batoli barevive textile. Nobona kama indula Samia, Samia se nikhule nende mulindi khwatakanga epamba. Mulwanda. E, Mulwanda. Lakini anonyola mbwe sayi bulimu bwepamba bulaho. Lakini bebusi befu bekhalinde bakhusomesanga nepamba, obulimu bwepamba. Nanu sayi, ufurahiye muno nabwene bali ori bali barevive Mulwanda anje okhole ekasi. Manyire mbwe ichoberesa khuvijana ekasi. Ni khandi bandu nibengira mukulima biosi, agriculture icho okhola empowerment yindi, kata vijana bosi banyala okhwelilisa so that khureduce cases chindi echa, you know, ebindu bindi bia bitadakikhana, ebindu bindi bili unnecessary, vijana khwingisa mu bindu bibulao. Ore uno nibarulerawo manifesto ya Kenya Kwanza, ndakhili khureba makhuwa ka vijana. Ola vijana mu bungi, sina bandu baria bahera bindu biokhweluma. Uno nomundu adakha akhole sindu sayi sino, ati yani bula popcorn generation. Adakha sindu syanakhole at least atalola maro taluka. Nolero manifesto ya Kenya Kwanza, harambere ndakhili khureba, mupara muri ne sina somela mwalo mara baraka bali balola sayi, mwababola muri bana bulamu buno ni process. Ne ifaida sina ibwo, ende khutonda bulamu stage by stage, okhira faida ililo mbocha, bili mara khwekholekha around chimbiro, chimbiro, chimbiro? Lomalomera baraka khulondokhana nobulamu bwefwe khwiyumana ebindu. Yes. Nyala khureramo ipointi eyo. Okay, haya, chiririsia. Ano onyola mbu baraka banji sibenya khumanya mbu khukhula kose Kenya ino kitambo khandi ikhule ibe mu ilevel fulani, kose ewe ngomuraka, kitambo okhule obe mu level fulani, obe mu kata oli stable, onyala khukhola bindu biao omwene. It takes time. Ibukulanga muda. Lakini onyola mbu efwe vijana bisa ino khuli nende haraka inyingi, khuli very impatient. Wenya mbu sindu ukhole nyangino, uchake biashara nyangino, mutuli wenya khuba millionaire. Nebuli bikira vijana bangi, onyola mbu mundu anyolekhane sa juzi wano, mwana shijara khula Western. Bakhulwa, berwa nende unknown people. Nochungusia, olanyola mbu aundi khulikho ne deal fulani. Aundi bakhola ideal ya mapesa mangi, na aundi bahepa. Ne balanga mbu wash wash. Mani wash wash bishi badira, eh. Eh, bado. Naye nikhubolela vijana mbu kusema kweli khuchekana. Yes, sobola ni bibi ta, onyala khuba nende kata million ya bisa ino as early as now. Lakini ibe mbu ni genuine. Lakini shortcut, shortcut sotialila. Nende biene bikucha khubolelwa nende viongozi befu balia baba nibasaba sana mbu, "Oh, vijana, mbu nimukhole endi khubila babili." Ni bitinyu sana. Mpaka khubukule muda fulani. Long term, mpaka obe nende long term goals. Lakini mbu para, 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 biba bitinyu sana. Byola abundu you get that money, khandi mapesa kosi kakhukhonya ta, khubera okanyolere mungira ilali ya halali ta, within no time, okalule to zero level. Oti uti. Kwa hivyo, ese nyasa khusaba vijana, mukata mbu nakupa siasa, uteme kuwork nende our colleagues, bamanye mbu khuchesaka step by step. Nyasaye napanga mbu olaba mundu fulani, olaba sa. Khutema si makosa ta. Lakini nende shortcut nende bukora bunji, butsukira khukosia bulamu bwao mapema sana, bila kata kutarajia tawe. Orio muno, Prisca wagama ipoint indayi sana. Vijana vano varusumbuye. Khwichanga nikhwikhala khurura, lakini nyola khandi opportunities hata ingawaje ni chindidi, lakini nichirula, vijana sivechera hapo. Vijana vadakha makhuwa ka shortcut, mundu arulire sa muskuli, yara akhubolanga ndakha hata nive bamwandika mirimo, bamulipe 2,000. Nacho sende nichirula. Makhuwa ka agriculture, vandu vengi sasa Nairobi ino. Okhonyanga vandu, nisikhucha vandu mudala vakhola agriculture. Vara, avakhulisa mutono nokhukonya mirimo. Niyikosekana niko makhuwa kabo babola mbu bechera mu wash wash. Oburira sa mbu berwe, abandi basinjirwe, abandi bakholwe barie. Kwa hivyo ese baraga, abarukho barubona, nende ata barabona muna baborera mbu khube bandu ba bidii, nende bandu khweruma, nende khube nende utaratibu fulani. Ata nokonya uongozi, bera wakhambo nano nobukhata mbwe, ata bakhudola MCA, odakho bende khulimo, Nairobi namba, odakho bende ena. Khube nende adabu fulani, khube nende utaratibu fulani, ndio mbazo ndasakanakana. Hata nokonya uongozi wa muchuri, lazima uonye, wekesie, onyala khudeliver na roho ndio mundu wa utaratibu fulani. Orio. Hata nokhendelea khuba Lwanda, lakini khudakha Lwanda bandu bakhumanyire mbwe mundu wa Lwanda uno ata nimura, ni mundu anakhola mirimo. Yes. Orio muno. Mwami Francis. Ngo Mwami Simia bora. Ino ni point yindi ya muhimu sana. Khubera, niwewunja vijana vangi sayi, vadakha vindu vya vwangu. Kata novola mbu siasa sino kosino. Omundu adakha nikali mukhurukhola lobbying, kata nikhuli mukhurukhola lobbying sindu syosi yosi. Omundu adakha avone mbu sikhorakha bikha ebyo. Nikali mbu sikhorakha muchuri muchuri, nano ambara obone kokosera direction. Ichelewa. Lakini sindu sindakhobola vijana vosi vari otuvona ichuri ino, nimbwe esindu siemberi mubulamu lazima obekho nende story. Khulwokhubera niwunja abandu bangi bameka mubulamu buno, kata nikhunja abandu kama Obama bano, lazima balikho nende process yibabitamo okhuwola iwola. Nano vijana bakhwere bamanye mbwe khasi onasingira echuri noruhwirusa emotoka. Omundu yorubona niwirusa emotoka eyo kotri mbwe yabitira mubindu sina, okhuba mbwe anyole emotoka yokhwirusa. Okhwirusa. Ne kata nikali mbwe orukiye siasa, sio lazima buli mundu nani norubona mbu buli mundu yemere nani wesi weme. Khaba. Onyala khwingira mu siasa nende malengo tofauti. Khulwokhubera siasa siwahemba siasa. Nikhuchanga okhudakha bindu bia business, siasa singirakho. Odakha buongozi anywhere, kata nili mukanisa, siasa silikhomo. Nano khube nende utaratibu mubuli sindu, utaratibu mbwe nikala mbwe ndakha sindu fulani, khoyera okholenge. Nikhoyere mbite mungendero si, echitali cha wash wash nga bobo abore, khunyola esindu siange halali kama ese kijana, so that nindikhala, nindung'wa echai yange, imwa bila wasiwasi. Kabisa. So, bimbo mwana ulingala wina. Wale bana obecha kwa kiarenye, inaba inje urebo. Ese nawekanja vijana mbwe, ni handi betuse. Batabola mbwe ifuna mbe mwimelisi wa vijana bwana fukuru kholasi. Wesi uli kijana yo yao. Ni handi wesi unyala ba mwimelisi. Wetuse, kubone mbonyala kholasi kulo kubera, ni kubalala, ni handi kubonekhana mbwe khuli vibrant, abana ni kuba nengufu. Orio. Ndahenkereja vijana babe nengufu, handi betuse, nibanyanyaswa nibakhaya, bati habefwe, kulole mukabo kwefwe. Mutabere sana muno ha. Orio muno. Orio muno muloli muherwa, esipindi noburuki, khuli ano khung'ang'arira eya Western Nyota TV. Khulomaloma amakhuwa karia kabaraga, banyala bakhola khusirisia obulamu bwabwe, obende kwa bulamu buria bukwane, mubulamu bwabwe obwakulu. Khulomaloma nende baraga abemeresi muchisehemu chikabukhane saba saba mwe machi kufunya wende nende okhulingala mbwe, khube khulingala makhuwa ka Azimio, khwalola khuli Azimio, bali ne mukao sina khubaraga. Khwalomaloma makhuwa mbe baraga abandu muli, mwe bandu bali okhwisimilisia buli sindu sia mukhola. Mwe kuchoma machi kufunya, khuche khulingala mbe Kenya Kwanza, manifesto yabwe ili ne sina, esinakhonyera baraga okhuchirisia obulamu bwabwe. Orachia are tawe. Saba khuwange, muloli muherwa, okhurerera esipindi syoburuki, ichuli ya lero khulingala makhuwa karia akakhonyera abaraga khuchiririsia elikula liabwe nikhulingala amachomo karia kabaning'inia ama baria abari nende orienya liokhuba abaning'inia besialo esia Kenya. Khwaringala machomo kari akari khu manifesto ya Azimio, khudakha khuringala sayi mbu manifesto ya Kenya Kwanza ili nende amakhuwa sina akanachiririsia elikula lia baraga eyo, kata kama muraga orakasoma, uri ano, nende ndi ano ne baraga, abanakhukonya khuelewa mbu nochia musitabo silia, onanyola kano, nochia mukano, onanyola kano, ambi khuchiririsie esipindi noburuki. Ambi ambi khandi abasoriri. Nokhuchiririsia sikhalo sino mumakhuwa aka manifesto ya Kenya Kwanza, Mwami Frank Mijaka nawe. Opara ori noringala amakhuwa karia kabandu bano oribolanga bari kano, nomurumira esisala khumosirisia. Abaraka bari nemukabo sina? Omanye, Prisca, ndewunja manifesto ya Kenya Kwanza yino, nende manifesto chinyala okata cross. Eswali endikhwetebanga ni mbwe, vijana beche ofita batie mu systems chino. Obwene, khulwo khubera niwewunja sayi, ndakhubola nolemeraho khu education kidogo. Niwewunja sayi, khuli nende vijana bangi abasomere, abagraduate, niwewunja sayi nende compare nende hale, sayi khuli nende vijana bangi basomere, lakini obungi bwa vijana bano, hasi bali nende ekasi haba. Sakira obolanga vijana bangi, sindu siribolanga ebotambaki sino, siriwo, khulwo khubera vijana bangi, hasi bali khwewunjaka mbwe, abana bano kata nibatubere manifesto endayi chino, kama chiri khu ICT, transformation housing nende bino. Efwe khunafita khutie mukati muno, mu various sections chibatubere chino. Khunafita khutie. Sakira bangi babonyele onyola nuli yehana abolanga mbwe, mbwandirise hasi, ndakhola sina, hasi ndombe ekura hano. Obwene, khulwo khubera abandu balala bahati ba manifesto, batecha ewanyi, batubola mbwe, nani ifwe kama vijana? Efwe nga khuli okhuya manifesto eyo. Mu digital super highway ama khubole mu ICT, vijana befu bakhole ebindu bia digital bino. Balaba mukasi mu sections chirina? Ni section chinga chiriwo, echinaenda khuaccommodate vijana bali ewanyi? Obwene, amaswali kako kati. Nikhwicha mu education, khubole mbwe vijana bangi abatasomere bano, khulwo vijana batasomere bano bali khwekhonyerwa bibi. Ni bandu babwe bamala Form 4, nibachaba befuna boda boda. Khulwo khwene empowerment sina, in terms of kama social protection, you know, khwekhonya mbwe, vijana bakhonanga ekasi ya pikipiki yino. Mu faida yabwe banyolanga kidogo kidogo yino. Banyala bekhonyera batie okhweinua. Kata nibabonya mbu khubolanga amakhuwa kasina, aka bottom mambo kano. Keche khwicha okhonye vijana bano, khu grassroot level bana. Nibalinda masomo kano nende bandu kidogo kidogo in terms of khweorganize bilayi, ne khandi unyolekhana mbwe, in the long run after some time, bali khwekhonyokhera mbu obona mufwana, wicha okhukhola esendo kulamo plus, nobula mechanism iresonate nende bandu bano, icha okhwakikisha mbu vijana, omukabo kwabwe kwakikishibwa mungira ili sustainable. So that khurekhe oba nende bindu bili short term. Mbu ori khulesananga short term solutions to long term problems. Wene. Nano mbere ndeunja kama manifesto ino, beunja abundu wa social protection. Khuno social protection ano, ese mukhupara khwange, ano ni abundu khunyala khukusanya vijana vano. Kwa mfano, khuli nende vijana vangi verusa bodaboda njakire hao, khuli nende vijana vangi va mujengo, vahehonya vati, khula khubona khula mujengo kwa muda sina. Wabwene. Onakholela kasi ya bodaboda ino, nona vandu vana vadakhocha musikuli at some point. Onakhola oti, wabwene. Ne mani kosi kabwa. Na uwe unje kwa sustainability ya agenda chi, iliti. Ako ne maswali, ki vandu va Kenya Kwanza vahoyere veyunji. As much as vali manifesto endayi. Noyeunja ni manifesto endayi, mpaka wesi ihuserera sa. Manifesto ino yonse. Owe. Lakini ano weunja mungira nge ityo, so that vijana nibehala asi kama ese ndeunja. Nimbole ni kama ese kwa mfano ni kama mwalimu. Ndekhonyere ndi bwalimu bwange, okwenyishwa mbwe, ndukhonya mulukongo yino. Nakone kunyakhabola mubukuli. Orio muno, orio muno Prisca. Mara mbwe Kenya Kwanza bano becha nende manifesto indayi sana. Manifesto noyewunja ni indayi kabisa. Nane swali udonganga samba ne chimba hakose. Nano hana akhureba, khulomalomera sana sana khu agricultural transformation, manufacturing, nende makhuwa ka sports kano, nende education kidogo. Ingira ya bana khutransformera mu agriculture ino, nibiri mbu banerukha nende speed kabisa, nibadolwa khwingira mu bwami, nibatransform agriculture nibabola, mani mara mbu efwe vijana nikhutapa khwingira mu agribusiness, khunyala khwafaidika. Nikhwicha khumakhuwa ka manufacturing, visirisa khumirimo nga wasiange abola mbu khuli nende vijana vangi vasomere, vasali vene, lakini vasiri vavula mirimo. Manufacturing ino, nibarao mikakati milayi, khulabere multiply effect isavi, ine chance ino khwakikisha mbu vijana vanyola mirimo, nibengira manufacturing sector vilayi. Nikhwicha mu sports, sports ngomanyire targetanga varaga. So nyala nyola khandi mzee sie ndinyire mu sports. Nano ile abali mu malingo. Ama pengine sawa, hivyo volanga leisure. Lakini sasa haba mu active sports, inyala kugenerate income. Vile makhuwa katargeta varaga. Nano wechukhana vava nende mikakati milayi, ekinerukha khuhakikisha mbu manifesto yabwe ino nibo badola. Baimplementa bilayi mani bahakikisha mbu ikhola bilayi, mara mbu baraga khunyala khwabenefita sana makhuwa ka sports kano, khunyala khwabenefita manufacturing, khunyala khwabenefita mu agricultural transformation, sana sana nga baraga barula Western. Nende area chosi chosi yata khulubera North Eastern bosi ni bandu beching'ombe. Kwa hivyo agriculture ibadira bosi. The young people nikhwingiramo oba khuna benefita. Nikhucha mu ICT, eyo ni sector yosi indayi ikhonya the young people. Na the only problem yosi yakhurebanga ni mbwe, onyolanga baenda manifesto indayi nga ino, ni baba bacha badola sa bandu khandi bazee ama bandu bandi khwemirira sectors ngecho. Nomanyire ngo obora ngo makhuwa ka youth inclusivity. Vijana so khwaba mu system, nibararudola khwaba mu buruki nende decision making bodies chila. Mpaka vijana khubeho. Sina about khudola mbu kijana abe nominated MCA haba. Khudakha mu decision making bodies vijana babemo, mu agriculture babemo, khube mu JKIA vijana babemo. Khulobera bana meka decisions cha khumanyira mbwe vijana chi affect asiana. Kwa hivyo, manifesto ino ni ndayi, nikho badola mwosi kwa 8, tarehe 9. Badole vijana mu sectors cha ICT chino, tourism, ba make decisions on behalf of the young people. Orio. Orio muno, orio muno kabisa khandi, obulamu khuchambua lano manifesto ya Kenya Kwanza. Now, natema khulinga kabisa manifesto nyingi. Ingawa sinaisoma yosi ta, lakini ndabirakho omo kidogo. Naye liswali liange liali mbu, bandu bano batemanga khubola musina? Khubera nolinga bulayi, Kenya ayiri saino yenya long term solutions. Nolinga a country kama China, miaka 50, kose 60 years ni behind, bali nyuma sana in terms of economic development, in terms of leadership, bali nyuma zaidi. Lakini president yalangwa mbu Mao Zedong, bekhala hasi, mani nibachora framework ya 100 years, where they want China to be in 100 years. Mani bekhala nibabola mbu, in 100 years, khwenya khuba nende. I can assure you, 100 years kisiri khuwa, lakini olinga China bali isaino, balikho imbere zaidi than most of the countries. China bali, in fact, bali third world in 1953. They were third world country. Lakini khuli isaino, linga mani tema khu compare khu China nende African countries, kose nende even some European countries, bali imbere. Biekesia mbu, bandu bano, bara framework, long-term framework to solve unemployment, nende khupungusia shida tsila tsiosi tsia bandu babo bali babiriranga mo. Bino ni bindu biolaha khola within 10 years sometimes tawe. Lakini oraha foundation, leadership itsanga niingira, ikhole si, iendelee from there. And I can assure you, in 50 years, bindu bilaba bikhole sina, bilaba bibulire. Khulaba khurire abundu. But nolinga ka Kenya Kwanza, as much as bali nende manifesto indayi, lakini manifesto yabo ni ya 5 years objective, 5 years, 10 years. I know that is dangerous. Khubera bandu batsa khwabengerania, buli mundu ahisa concerned nende, within these 5 years, ese ndakhaliakho sina, ese ndakhakholakho sina. Lano biba mbu is a competition. Lano khwenya khube nende long term vision as a country. Abili mbu, esie nga president, and I think Kibaki was the best example for this. Khubera linga Vision 2030. Niye wahera Vision 2030, isaino abulao, lakini Vision 2030 is still working. Bili bulano implementation yabakho ni shida kidogo, lakini basiri bakhola si? Basiri bachirisiange. Lakini bindu bia short term, khubola mbu khulaheresa vijana 100 billion. Mbu wamama wacha kuweza 50 billion. Mbu sijui wazee 90 billion. Sijui walimu 5 billion. You see, how is it going to help them? Khakhubolere, nokore khukasia amapesa, kata mundu akhuwe million ndala, nga kala wosi olamanya ta. So, these people necessarily, how can you, okhulehese bodaboda 100 billion, but bacha khukaba ndabali? You know, that is what worries me. Tunatengea bodaboda 100 billion. Sasa, ocha khulanga bodaboda Abakenya bosi nobabola mbu 100 billion chimukabane, kose. Nalio bindu kama bienebo, biekesia mbu bano, baya bano, ni bandu ba short term agenda. Mbu bengire, that is the mistake that even happened. Hata mu serikali iliho isa, sindali ya khubola ta. Baya bano nga bengirao, sibakhuyakho roadmap bamanya mbu wenya at least, kata nokhula malisa 10 years, but at least, in the next coming years, agenda tsile tsia khuchakisia tsikhole sina, tsibe nitsiendelea. Nolinga nga manufacturing yali under Big Four. Under Big Four. Ne viongozi vale vanji sana vali mu Kenya Kwanza, nivo vali part of drafting the Big Four agenda. Nivo khandi vali mu Kenya Kwanza, mu vunji vwavo. Khandi vasiri vavola sa manufacturing. Khandi 2027 valabetsa khandi valakana nende manufacturing. The question is, how many industries have we come up with? Waulira makhuwa ka mtumba juzi. Vachaka khuva vita, mbu fwana vandu valere mtumba. No, khuvolera Vakenya ukweli. Khuvera kama manufacturing is part of your agenda, khandi usiri khuvola mbu vandu valere mtumba. You see, it doesn't make sense. Hakuna maoni kwa Bob. Yeah, it doesn't make sense. But, so what do you want us to manufacture? Nokhula khukhasia tsingubo, simple clothes. What do you want us to manufacture? So, uno ni mundu wo khufurahisha bandu. Manifesto yo khufurahisha bandu bakhupire kura, but in real sense, generation, especially the youth, we are nowhere. Nowhere. Kama khulendelea sende trajectory ya ulimwengu, ese ndola sa in the next 30 years, 20 years, 90 percent of the people will be unemployed. Sawa sawa, orio muno. Nibarera ya Jacob, so sisi sia mwabola khu manifesto yosi esifwanana mbwe barere ebindu bya baraga, lakini nolola muburuki bene abarere bao na bandu bakofu ama bandu bachirire miaka. Ne irumbo sesi ya Bob ya hai ya harera, ninjaka naye Frank abore makhuwa ka ololori. Sindu sino khubola kulo kunasobola siri, lakini nibyo ulale sisi yabola kabula siboro. Amakwaka okubesania bweyango, bweyango buli bukumiufu, omundu anyala yosirisia okukhola sindu fulani. Nomubweyango bwenobo, malala nalomaloma amakhuwa kandi kayarera ka olola muruki uno achakisia sindu lichomo fulani. Oburuki bundi nibwicha bukosia lichomo liria, obusi khandi buchakia lichomo liabwe. Naye ngulachumira example yesialo sia China, yani mbu buno buruki nibwicha buno buchiririsie lichomo lilio luno khulipanga khu miaka bole 100. Aro nga wichanga uchiririsia, unalekhera uchiririsia. Kama baraga mbara muli oburuki bwa khuli nabwo sayi buno, khulingana mumbo ya Kenya, khulingana esialo siefwe sia Kenya, mbara muli abaraga nichakala abundu wa sinono sia baraga abakofu nia bengira. Abaraga bene niye bareberesia khuli obweyango bwokhwingira mukari omo, basiri noluraga lwingi ama nisina? Frank. Mbara, ne ino ne point indi iri very crucial. Mbara esindu siemeri, nga ngoko musimu yaboresa. Niwacha odiscussa ebindu bisumbua vijana. Ne vijana babula abundu ala. Awo niyo khumara okota. Khwanjiranga sa okota from the point go. Khulwokhubera niwunja kata manifestos chino notari kini, niwunja bilayi bandu badrafta manifesto chino, abali based on empirical research rather than from experience. Yani, nga abo sibali baraga. Yani wamanye bali khwasoma. Nokofule mpaka obire muluraga. Lakini omanye mbwe sahi ebindu bichenjera. Eshida chiaffectanga vijana emyaka kiale asi ni eshida chi khuli nacho sahi hapa. Nani wena okola mbu khulanga omundu wa kuru ese balanga mbwe yani youths, abatenya otula bahayire mu vijana bali age ya 50 awo, 48 awo ni vijana nani bikholi nabo abali ana bali tudiscussiranga ebindu nani sindu sibakhola sa. Nibiwonye bati nani vijana bano khunyala obarangasanga. Nibakhubira esimu bati nani ewe icha ano, osome manifesto ino kwa mfano, so that bibe mbwe yani bibasi in this case mbwe obere part of the thing, lakini ebikhaba discussed ewe obulaho. Niwunja beneficiaries emwe mubulaho. Nano nyi vijana bakhira nibekhonyerwa mubikha bikhira obungi, obwene. Niwunja kama serikali ya sayi, owunje kama manifesto yako nibecha bikha ebyo. Bati khucha oreta kwa mfano laptop, mara tablet, mubana bati. Omanye bindu nga ebyo kata mundu nobona, sino nga seems like. Khulukhubera ne bindu bikufurahisha kama kijana. Kama mami Sambo byabola ne mami Simimbwe. Aba abandu bali ne manifesto kwa mfano, itufurahisha. So that khole sina? Khubabere ekura. Ne swali liange lindetebanga number one, how sustainable is this manifesto? How sustainable is it? Nobona mbu oruberesa na vijana bano 100 billion, khasi ukhayibona bababe esende. Lakini esende chino chikali chifunye mu system. Obwene, ne esende chino chinafunya chite mu system? Obwene, kata neswali nikhunyala oteba Raila mbu kata nabaresana bamama befwe esende, esende chalo, esende chichisasaba chino, chinafunya chite so that chisustain economy? Khulwa khukhunjanga economic sustainability of the generations to come. Lakini eshida ikhuli nayo yosi indi abwenawo nitanda nimbwe positions chino nga chiri political positions chino, nakhandi sino sindu si Kenya inichenje. Khulwa khubera niwingira ano nibamba appointment nga Frank, serikali sinyola. Manyire mbwe ano ndi ano orusa miaka kitano. Ni kwa mfano maybe nengira ano mbona kusiosiosi. Baada ya sadaka kidogo bona mara okuya nyumba, ndikuyirusa emutoka, okungurakho buli mabundu obwene. Yani ndikhwirukhanga manyire mbwe enyanga ino nikekwa mara okhundusa muserikali. How I wish mbwe manifestos chiosi chifind a way yo sustain employees we employ in government positions, ne bafind alternative ways echo khwabisa abandu bandi bano abakata bechera okhonya musiasa, so that abandu babere mukasi bale batandize ekasi chabwe. Obwene, khulwa khuba eshida ichakira awo, nabona mbu corruption inachakira sana. Khulwa omundu achana nabola ati nane bikha byange byole. Ese mbolanga mbwe, omundu nabola mbu undi mwibi ata anyola opportunity yokhwiba. Lakini nanyola opportunity yokhwiba eyo, aneba. Nonyola mu bindu bikhwera meant for vijana, kwa mfano, ndabere ndi vijana bandu bano mana mero club busiei. Ati kama mumisa vijana, kwabwene ekasi ya vijana mtaani. Kurunyolanga mbwe bazee niyo vijana, alaba runyola kazi mtaani. Obwene. Kusina bandu bwe bazee bano ndio banyolanga ekasi ya mtaani, ni kazi kwa vijana, you know. Program ino ihilo meant for youths, lakini bano balinyola ni bandu sina. Ndio kesa kukusirira corruption eri hidden. Nonyala onyola bwa section of youths batasala okaba. Obwene. Nange sino sikwenya mbwe kata nikali mu program ino ya kazi mtaani ino kwa vijana. Ihwere ilido ni vijana. Obwene. Kule wasi wahambola mbwe, omundu wa 25 years kwa mfano, omundu wa 50 years yelewe shida cha. Generation gap ni hongo sana. Orio. Orio. Orio muno wasiakora wali point. Wabola mbwe, omundu narira mwibi, chance nende chance yokhwiba. Nende mwesi oli mwibi. Wabola mbwe. Wabola sana. Efwe vijana, barusumbwa, sivire mbwe vijana vavulao, vijana varuo. Lakini serikali yosi ifailire homo. Onyola kama, for example, bana hata barula mu vikuli. Sibanyolanga chance cha internship chong'ane. Government internship, rahasa hata emirimo. Omwana nasa onyola experience, amwechenge sa echai yong'ane nabo omudala. Lakini chance eyi ibulao. Kwa hivyo, ese nyala obona mbwe serikali itema kubaho serious. Sana sana niba busy bali khubakasia manifestos chiri. Ne khuli okhucha khubikura mu ewiki chicha imberi chino. Nebwalisinyisia sana mbu bandu banyala obukhanga asubuhi, khucha khukhubera ikura, nimwicha nimubayabaya sa mukachula mubase embaha sesa, nandi munacha mukura chindi, na mambo kadonga kadakada. Kho ndahasaba mbwe, nga banacha khuimplementa manifestos chabwe, abe Wajackoyah, abe Right Honourable Raila Odinga, abe William Ruto, muchunge sana. Efwe sikhuli interested ata nende political appointees khaba. Khuli nende key decision making bodies, echa khudaha vijana vaveo. Chila chinagenerate mirimo mu uchumi. Utajaho pengine chivili chitatu icho wolo vijana mpaka, at least vave. Sana sana bodies kama cha agriculture, mukari. Kama youth development fund, chosi khudaha mu vijana. Esi sindaha, umanyire, ochanga, for example, ocha khukonyi loan. Eloan cha serikali echiri zero rated chibula interest, lakini onyola mbwe vazee variala, nga unavorera sa mbwe, khulubera amanyira ariala for a short time. Nano iye asurround sa nende group fulani, nibaveresia sa chiloni chila, balakhubora bamwebuse mwiche bandu 50, mwiche bandu 20, mujasie sina, mujasie sina, munarala makaratasi, loan inadipata siri cha baadaye. Lakini omanya nari kijana wasio nambora, "Wasiange, makuwa sina." Yo manyira mama kwa kubirira, kama ese ndasaba loan kucha agriculture. Mbona obora mzee kwa obora kijana? Nano basaba nibarelewa. Basaba nibarusumbwa kulobera bali amapesa ako. Beba chisende, badaha kula mulimo, badaha kudengia bahasi bani. Binyola mu birusu. Kwa hivyo, kwa kudaha vijana, bala bamanyire eshida chefwe chukubiriramo, abali mbira RDF, nomanyira handi kijana ni rahisi kulobera naye, ano sa perform ifwe kunamusio. But manya no mzee uno yamala kuira misi mu serikali mula. Hey, unacha kata sio kasi mundu sio nanyala. Kwa hivyo, khudaha vijana vano vave mukari umu. Mu the key decision making bodies varwamwire. Alafu nga Bob avorere, bosi vateme khwevunja long term goals. Mura create sa short term solutions within 5 years, in the next regime will end chaos. Wavona nga Kibaki aexit stage ya politics, echida chichire sana. Mpaka saa hii ngobona vandu varira mbu, nano nomano makama na uchumi. Evindu vininire. Ndio munyala ova nende changio ela vita vya Ukraine and Russia. Lakini serikali yefu siyaprepare enough kucushiona vananchi against echishida echo. So, akhwata sa mbu vindu vinyala onina by three times. Nayo sa working serikali iroha vanavo. Vamanya mbu kukaribia musimu kwa chikura. Nomanyire ni musimu kwa vanasiasa vangi verukhanga nivakinga sende chivaviha nivagaba mu uchumi. Plus navararao mikakati milayi kya kucontrol inflation so that vindu viranina. Ni vindu nivinina endio, ewe kama serikali ohoyere veho hende ni mabaki kidogo, ako khurusia emergency stimulus package ila yahakikisha mbu vananchi sivanateseka kupita kiwango fulani. Kwa hivyo, kuli nende shida echo khulobera sivaparanga on the long term goals avo. Kwa hivyo, nyala obasaba, mwenge mwirukhana nimubola abananchi babobere ikura, mureo mikakati kinahakikisha mbu obuchumi bwefu buna sustainable in the long term. Ruto nanabao nyangire muchura na umo, Raila nabao ana umo, bandu bandi balecha. Barao gabire chishida ifwe bandu kunengira mu uongozi muchuri. Ndeba hu stage kwe kampeni na benya hukuya machine. Kulobera wala sisi numbacha. Bakhu nikanyala khusaba. Oyo uloba simio. Wabigoma. Babole karibu kosi. Nenda kidogo. Generally, vijana sivile mbu wao ni kutemana ta. Kutemanga na kulwananga mbu first kata kube in some of these positions. Lakini liswali liliana na isaino Kenya iliyo mbu wina wao olikho imbeli olikho nende Olanga bali muchiana makishambo yao sikhola. Yes. Ilimu. Yandela sawa. Lano onyola mbu ewesi usia kwanza obula financial capacity, naye obula kata mundu omanyire oba imberi awo ta, naye the only thing utegemee ni ikura zawe wewe mwene. Lakini political process is very very critical khubera olanyola mbu bali abandu bafaidikanga ni bali abandu bafinancenga process, nende yula kata the policy formulation nibo balangungwa nende president, bacha State House kose kata governor, bacha babolana khumana banyola sasa sikhukhole khuli. Why? Olanyola aundi undi yarusia 2 million fulani for campaign, undi yarusia mitoka ke kama kirano, undi yarusia sindu fulani, nawe kijana sibulakho si warusia ta. Lano bayebwa first priority. Lano kutama bandu bano bali bekure. Bandu bano bali mbere bekure, lano kijana leo sana sindoko kidogo. Lano kureha kwa kijana mlala, kijana ndio khufuna hatimu simu. But vijana batemanga zaidi, na it's unfortunate, especially bulekha ladies, bana befesa hano. Onyola mbu bandi, na ino ni sindu sya ndawulire zaidi, and one of my friends is also affected. Mbu mundu yenyanga khumukhonya anyole position fulani ya nominated. Lakini nasiri khumuhesa position iyo yenyanga mukhandi atsie akone naye mbere. Oluti. And so this is not good. Khubera khu nyanga sino ya vijana bakhabulekho. Lano bujonga mbu khuli sasa ano khucomplaina wasa buli nyanga buli nyanga, which is not good. Kwa hivyo sasa aba vijana mbu sukula jonga ta, bikhali lona naye nibiula we will take over. Orio saba, khulingale india Wajackoyah. Chimbiro chimbiro sakhulole, chimbiro chimbiro khumanya bikha biosi bichende bibwa. Nachilanga ari the Ten Commandments of Freedom. Omundu oli muheru sipindi noburuki ndi alonde baraga balingala mbu khulwa nende amachubo kabaruki bandu bwe benyere khuba maning'inia bali ne machubo sina. Khwalingala Kenya Kwanza, khwalingala Azimio, ari khulalingala eya Wajackoyah. Jackoyah ni alanga Freedom Manifesto. Abola ari we will legalize bangi. Riokhubiri bari we will farm snakes. Riokhutaru, we will export dog meat. Riokhune, we will hang the corrupt. Riokhuranu, we will suspend the constitution. Riokhusasaba, we will shut down SGR. SGR. Riasaba, we will work for 4 days. Eria munane, we will shift the capital city to Isiolo. Eria tisa, we will deport idle foreigners. Mwami Frank, baranga barie nao. Ai, omanya Wajackoyah. Ese ndoja manifesto ya Wajackoyah ino. Ndiko sande bindu bitatu byona. Bindu bitatu. Ne bino hasi biri khu vijana sana sana, lakini biri khwefu kama as a country. Ne esie ndoja bindu bitatu. Esiembe ni manifesto ya yemberi on bangi. Esiokhubiri ni manifesto ya yokhubiri on corrupt, hanging the corrupt. Alafu eya mwisho, ichahas ano, we will work for 4 days. Ne awo ndabere nimbura mu. Acha kama we will work for 4 days. We will work for 4 days, you know. Wajackoyah abola kati 24 hour economy. Wicha wakhola masaa kano kali bohoro tulecho ni mu saa 2. Okhola mu saa 6, ono bulu hati mundu oli yecha sina. Yecha. Esikera nimbole ndio, kuli nde a high rate of unemployment mu Kenya sana. Nenikali mbwe epoint iyo inyala obereswa khumane bayewunje, researchers bayewunje bilayi nga inyala, our capability yayo inyala obe point inyala okhonya Kenya mu situation yikhulimo ine unemployment. Alafu nonina khu point ya ubiri, hang the corrupt. Kenya iyore inya a very serious and a robust process yo handle abantu bari ba corruption, so that nikhwakholakho bintu ngebyo. Aro fukisana nende hanging. Fukisana naye khulwokhubera buriasi, khulwokhubera bindu bya corruption. Actually ni sindu sya main. Ochesa mbodakhwesa okiyahansa kidogo kata ngali ni hano nonyola ni ile ile. Ne bakhubonanga pengine wali musiani wa chief, olinde, obwene, abakholesa mulikongo, utachakho mu offices chino. Obwene, mufano ocheno, kiyakho kata mbwe birth certificate ama sindu, mpaka otuseho handu kidogo kidogo, obwene. Nandi kali mbwe khunyala oba very keen on corruption, biekesa mbu khuna esende enyingi echitusibwanga unnecessarily. Khulwo onyola mbu kata bandu khwingira mu jeshi, obwana mbu omanye oba libendi kwa 50 khu mundu fulani khuyengira. Obwene. Nandi kali mbu khunyala oba serious mu makhuwa ka corruption kano, mu manifesto ya Wajackoyah ino, awo mbona mbwe ni serious. Okay. Alafu nano nikhufunya abundu wa bangi ano. Bangi ano, ese nduparanga mbu bandu sibali khunyola Wajackoyah muno hano. Khulwokhubera abandu bali khukurola family nawe. Abundu wa bangi ano Wajackoyah ali khwewunjanga mbu, "Sindu sina sikhwakholakho syaturesere esende?" Khulwokhubera efwe kama country, obwene, efwe kama country, already khuli nende shida ya deni nende China. And so many countries, omanye China sa ni ikhumanyire. And government siakhubola busi. Obwene, khuli sa nende bikhumanyire, nani be China bikhumanyire. Bali tubola mbu sa khuli almost 9 trillion on a debt. Obwene. Lakini nano, okholekho benchmark. Neighboring country yefwe ya Uganda yamala olegalize bangi for export only. Omanye niwewunja legalities cha bangi, onyala olegalize, oli nde sindu balanga decriminalization. Decriminalization otusa sasa a few legalities, but idonga ni illegal. So that iwe nikali mbu okwekhonyera mu ngira fulani, onyolekhana mbu oli nde makosa. Obwene. Ese ndakhotera eswali bandu ba Kenya nende bandu ba Western. Miraa affect bandu banga otula Meru? Miraa. Niwunja kama miraa. Khulwokhubera miraa ili sa decriminalized khandi bali bayilegalizire for export alone. Nindi sure mbwe irukhonya bandu bangi on that side. Alafu, niwewunja khuli nde bandu bangi, kwa mfano, bekhonyeranga enjaga for mental health issues ama bulwaye kidogo. Nani khwewunje bindu bindi, as much as enjaga khasi khwa haya mbu iri nde madhara fulani. Lakini esikeranga enjaga niba na madhara fulani, serikali itatawo mikakati ekio nimita enjaga. Khulwokhubera kata nobola mbwe illegal, abandu khasi bafutanga enjaga. Bamenya nibafuta enjaga. Obwene, nani khutawo legalities, khudakhamanye mbu bandu bali okhwesa enjaga si. Abandu bali okhwesa abindu. Yes. Khudakhamanye mbwe ni nanu, obwene. So that esawa ndamanya sawa. So that khunyole mbwe balegalize bangi for export, economic use alone. Ne balicense bandu barutaka enjaga, so that khumanye mbwe bo barutaka enjaga ta, government imanyire mbu bo bakhola sina, bataka enjaga. Onyala obenchmark Uganda, onyala oba, sindu fani mbwe president wefwe necha trade fair iyo ya bangi Zimbabwe, bamwire bayita. Niwewunja khwali nde invitation ya Uhuru ochayo, obona mbwe trade fair ino iri iti. Nani khubenchmark countries kama Uganda, enjaga ibakhonyere iti. Khubenchmark country kama Rwanda, ibakhonyere iti, khubenchmark country kama chindamention, Zimbabwe icho nende Canada and Israel chosi. So that khubone mbwe inyala ofita iti mu system yefwe ya sina, ya Kenya. Orio, orio mama, Frank. Orio. Ono Wajackoyah kanambara mudoro sana mu siasa sia Kenya sino. Ingawaje amusapota mwa khwakinjaga kesiri high level kidogo. Kenya ino abundu wa kundi, maye mwewunjanga kesi yalo muliera mbeli. Nandi khole izinjaga bindu bya bandu bala. Nano khusiri the potential mu sectors tofauti. Mwadi mwabonga na kasirika kwa irulima, serikali yacha kisendelana khula project, kwa yora hilo ni saa kwa produce madi mamangi mu uchumi, kwa 10,000 pounds. Sende chakora. Emikachi bawo khandi khifwa sa, Mumias Sugar yafwa, si bali bayi be sector sechombere, so that khube nde bindu biyera. Nano, before khuche mwa khwa injaga, se khandi mani mu sector chindi, khulobera injaga ino ni ya contentious sana. Khase abundu wa khu mikenjo hao. Omanyire. Ewe mbona rukenjo hano, nikali chawisa kusema. Bora bwana chale mikakati. Bahakikisha mbwe wananchi bali mu usalama sina. Omanyire babolanga mbwe most fundamental role ya state ni protect life and property. Nikhuruka chini. Musiri rawo mechanism eta protect wananchi, unahola mbwe enyo wachinera bandu. Ndio wana rukenjo leha, ano awasiri. Bano yera security watchman. Ama unatenda, unachakhola nano sina ndio hasa muchingo. Ese musapota abundu wa corruption. Khulobera onyola corruption nisio sindu sirwiranga ho sa zaidi okhiraho. Ne nonyola serious countries kama China, South Korea, nonyolekhana nende mali ya serikali, sana sana kama China, judges bala bekhalanga extra hours, mpaka ata esiro, otraya mundu anyolekhana nende mali ya umma. Sibajalanga mbu oli mwana wa wina, mwana wa wina. South Korea badira mukhana wa former president baramukali. China judge bekhala extra hours khuhakikisha mbu ikesi ya corruption ibunibwa, bafreeze assets sao chende chifunya na ubwa mukali. And your hand, sibabayanga kama kwa corruption ba. Sibajalanga bindu bya human rights. Umanye ulobera mundu acha nakukula mali ya serikali, alikho evanga, yani efwe okhwera okhumenya saino, arwibiranga, kwa hivyo arwima chance ya khumenya, anakhugaranta future ya bana baye ata basiubula. Khulwa sino nyule mundu future, mundu bulamu bwe bwa sayi, webikhisie, khulwa mwana wole bulamu chiro ata okore nonde bulamu. Kwa hivyo corruption ino, esie musapota, ne khunyala khwarusia bindu bingi bya human rights so that bandu bano bebere sende, khubaire mukari, ata nibiri mwetano so bahanga, but khureo tough measures, manya ata khubaboyesa maisha. Na ata nikhubaboyanga, bakhoere explain bilayi. Khukhang'enje mundu nama khumuboye, nikhumala khufreeza bindu bie. Omanyire niwe bimali, weba sente sa miaka kiavira, wakula mitoka, wabe nende inyumba, wecha wakula bulimo Nairobi, wombakha chinyumba, onyolanga sa rent. Khurula proceedings ya corruption. Freeza bindu ebio biosi, khurecover percentage ya khurecover yo buli mukali. Kwa hivyo, ese musapota khu corruption. Ingawaje nibiri bi human rights banyala okhaya makhuwa kokhanga, lakini musapota khubukule tough measures on corruption. Nibiri khubana mudole mosi kwicha obo, abo bamusapota. Ewa lindi licha, ili bamusapota ni kushifta capital, not necessarily Isiolo, lakini Nairobi ili congested. Na kuli nende bandu bangi sana abecha within the city. No, nje bialo kama Tanzania. Somanya bahecha bashifta between Dodoma, Arusha, kushifta functions. Nocha kama South Africa. Mpaka nindi musikuli lehera khumanya capital city ya South Africa ni wi. Onyola Pretoria, onyola wi. So bakusia cities chino. Kwa hivyo Nairobi kule very congested and makhuwa ka administration, makhuwa ka si, munyala khwarusia administration, khwaira abundu wandi. So that if abunge bano, and offices chibekhalanga mu town simwesi, bache bameke sheria, esheria nyala mekera abundu wosi wosi. Ata no village. Khubayirira abundu wosi wosi ata ibe na, not necessarily Nakuru. Ata sisi yo yayo. Bekhale yo bameke sheria, bandu bosi bosi nibecha, khuna bende advantage chinecha. Bana developa infrastructure abundu eyo, na at least congestion ya Nairobi inaduduya. Kho abundu wa kushifta nini ya ese bamusapota. Esindu sindi sicha, ni ku create moko ke states ya kwa. Musapota ku deport ID foreigners. Kunene onyolanga kama Kilimani. Mwicha kama Kilimani, onyole abandu bechula sa munyumba, abandu benyamo basacha chisa. Kino wakholanga sina. Ne babula haki ya kumenya mukali muno. Nocha kama industrial area. Mujela muna. Bana jela bechula, mo bakira kuichula kwene wewe. Okira mubecha okhola sina. Omundu arula sela wosi wosi. Kucha kukosema maafa. Kwa hivyo, nikunyola mbwe, kuna esi esi foreign ali muno. Na mosi akholanga. That's a criminal. Kwa hivyo, khubarusio, nocha kama London. London ata nasabu wa foreigner. Omundu sa wa London mwene, bananchi bela, Britons bene. You cannot idle in the city. So, hekhana sa muna chimwe sio kholanga. Nibiru bakhorenge mirimo, mirimo kibwere, onacha mu nini ya serikali, serikali yakasia chinyumba, along railway stations, babula mirimo bamenyanga. Kwa hivyo, serikali itekere charge ya wananchi bosi. Sikunya khuboyele muno omundu yesi yesi yekhale, ana idle sino yesi yakhola. Kwa hivyo foreigners bosi bosi bali musialo siefwe. Nisi banyala baexplaina, mbu bali injira sina permit yabwe yabo. Kama ni bafunya abo. Ama unless arenewa visa, renewa permit, na luwa reason sina yekhale muno. So that okhayo bene congestion, omundu yesi yesi yeche, amanyira banyala khukonya basubye uchumi imberi. Orio. Nikosa khukonya sana. Orio. Ngoku Professor Wajackoyah. Usatsa mudinyu wama. Lano Professor Wajackoyah. Ise ndahate, ndahalomalombaho naye mwenye. One on one. Naye kidogo, lakini later on I realized he's a very normal person. Ni mundu uli sawa kabisa. Naye Professor Wajackoyah shindu shatemanga ni khurera, at least khurera some paradigm shift in the political world as far as Kenya khukholanga siasa siefu. Khubera bandu banalasa promises tsia kawaida tsino, oh, 100 billion for youths, oh, fwana nakhola sina, lakini Wajackoyah yetsere nende dimension tofauti sana. Naye, as much as ideas tsia tsindi ni tsindayi, efwe khwenyanga the practical aspect of it. Yes. Khubera without practicality, bilaba bitinyu sana, kata nikhumwa sisala sino, khutema khuba mbu yakhaba president mulayi. For example, buleka legalizing of bhang. Noliyinga bulayi, I was wondering, once we legalize, ano khubone mbu ibangi lano, okay, nayinzanga bandu barake lano. Bandu barake kabisa. Nanyola mbu youths bangi sana sana bali very idle. Ilaba accessible khu vijana bangi sana. Na nimala khuba accessible, balachaka khwikhonyera bibi. Na nibekhonyera bibi, itsa khuba affecta zaidi. Yes. Kwa hivyo, ao mpaka arubolekho mbu after legalizing, khulaira akaena. State House yong'ene, kose, because solaraka sa abundu busa, itukunyasa ba vijana. Yes. Kwa hivyo, practicality, yes, we can legalize bhang, lakini, nalo khulaira akaena. Abandu balakhanyola rahisi ta, ama vijana balakhanyola rahisi ta. Omanye mbu vijana bobwe benyanga sindu siobakaniye. Nisiabenya. Yes. Alafu snake farming, nakholerekho some research kidogo on snake farming. It's a lucrative business. Ni biashara indayi. Wakhola research ena? Nakholerekho research khumutandao kidogo. Ndaparanga mbu aundi ni mubaya so, lakini nimbolakho niyikhakhola research, ni idea indayi, lakini lano nga Kenya nendi, isilikho bidinyu kidogo. Khubera ilenya kata facilities. Sini ing'ombe unaboya asubuhi ta, kose sini ing'ombe unaboya asubuhi ta. So, these are things that mpaka khube nende aundi very, very, a lot of knowledge. Bandu babula knowledge in that area, but ukweli ni kwamba the poison ikhonyera khukasia some medicine, so beyita ni kwa toto. Then nolinga amakhuwa ka constitution, Constitution of Kenya 2010, iri nende a lot of loopholes. Nibikiranga kata sokhakhwera nende corruption ta. Khubera nochaka khukhola endi constitution. Lano constitution yino nefwe khwakasia bene. Naye khwalutsi loopholes atri. Lano abere khukalukhe khu the drawing board, khuhakikishe mbu khufunga loopholes tsino tsiosi, ili bandu bebanga bamala khumanya mbu alatsia mukoti netetea khubera constitution bibulewo. Khubera judges is not in the constitution. That is not good. Lano bili mbu, we are not suspending constitution nga lwa Wajackoyah yabolere, lakini khunyala khulinga khwamanya mbu loopholes tsiliena, khwikale ili bandu bebanga mapesa nende mali ya serikali, nibekhonyera constitution khwitetea, bibe mbu lano hakuna shortcut. Then as a country, khwenya 24-hour economy, ni muhimu sana. Buli mundu anyolekho kidogo, ewe niwali kidogo, kidogo, nesi kidogo, nesi kidogo, ili lano unemployment ibe itsia asi. The circulation of money in the economy ibe akulu. Ndio olanyola vijana banji balanyola opportunities tsokhwendelesia. President akhameta sekhwalala before omalize. Ata Wajackoyah mwene abonesa khumakhuwa kaye kainjila. The moment yarainjaga manifesto kaye, the kind of people who welcome idea is a totally different group. Ata sili bili investors nibo babola mbu, "Hey, nana khuna investa mu sectors ino khunaraka." Ulize nende community fulani, la baranga sa bachako shangilia sa. Kacha community sa indi. Ndio ile huo raha, the kind of chaos khunaba nacho. Yes, kumdoro. Ndio maana ndio yacho kuzeha kwa wao. Ula wala ringa, versio marisa buli mundu dakika ndala, nasoma ngulu mwandikire, amachuko keno, kono kana nesikhalo sia lero, ndiano nende Wepukhulu okhula Bungoma. Abola esikhalo sia vijana sino nesilayi, chukichirisia sikhalo siene esio, ndola nabaraga belewa sana mambo akendelea musialo sia Kenya, nesie youth leader okhula Kimaiti. Okay. Sawa sawa. Undi nula Kakamega ano, unalangwa Shionga, ubola ari, sikhalo sia maraga emusosi sili khumberesia omwoyo, mbe kama maraga khairi manye ngula siosi, ndakhabesania mukabo kwange, okhubirira mumako kali kanyala ndakhola. Nobwadieri kuda khabaruki bano bosi baloberesia obweyangu bwikhala mu decision making table. Orio. Ndakula indi ano khurula Vihiga, alangwa ari, nesie president of single ladies of Busia. Esikhalo sisidire sana, sababu nesimende khuba sayi sirifungula amakesi khumanya khuli khosi kama baraka, khunyala khwaberesania khurie rienya riefwe, khulwo khubera buruki bali khurwendo bwichayo. Murio muno khuchangia khusikhalo sia sayi sino, esipindi no buruki sa baberesie buli mundu dakika ndala mumaririsie khunapanga khandi khula khuchirisa mumakano, echikura nichilola, ninjaka nawe, Omwami Frank. Mambo kamaririsie noli ngaresi kamalai. Mambo ka mwisho, nenda hasa muno muno okhubola khu vijana. Ni number one mbwe vijana khwetusie. Abulao omundu wecha khwicha khukhukia nakhuba esindu mukhono khaba. Lazima wetusie, notafuta bano obuti. Khube khucha khukia ikasi, khube khucha musiasa, khwetusie. Eshindu shia khabiri, ndahasaba vijana bosi mbwe, nga bangosi bano baba around mungongo chefwe, khwemishibwe mbu khubateba mbu manifestos chiabwe chibatubere chino, chicho otukhonya chiti, nafwe efwe kama vijana, khwingira khutie khwabande bweyango, fwesi skills chikhuli nacho nende expertise yikhuli nayo mubindu bikhukhola, bitukhonye bitie mubulamu, ni khandi bicho tusustaina bitie, so that kata bana befu nibona mbu fwesi khwakhadekhia, khwicha oba khutema bana befu bakhekhonya mu decision chikhumeka sayi. Ne muno muno mwisho, ndakhubola, nyala mbola mulusungu mbwe, if you don't come out as a youth right now, you'll be counted as a failure for failing this generation to come out clearly nokhwema khubindu bikhoyera okhukonsana kama vijana. Webale muno. Orio muno, muno mwami Franklin, omwami Simiyu, andi olinga esikambula ekhubola makhuwa kamalirisi. Wakhola bilayi sana Prisca, khurulanga khu sikalo sino. Khuberesia vijana khukhole majadiliano nga kano, khubola chishida chiefwe chirusumbua, ne khunyala khwecha khuli alala, khwalwana. Nyala nabola vijana mbwe, mwebe mani, nimwerusie ngwase ngula abore, khwicha alala, khulwane, khunyakhane, khwinjire mu buongozi buno, khwinjire mu sectors chiru affecta, ili khumake decision echa narukhonye efwe bene. Na khunaendelea khuba nende makhuwa nga kano, khwelewana, khunyala khwakosana, lakini khunakosana ili khwelewana. Na viongozi vosi vosi, khulubera khucha mukura. Nikhunafunya nibiri mbu khunanyola chasindi khufunye khunendelea bobola. Mulole viongozi bamumanyire, mbu banabalwanira, na banakhola ebindu biefwe khudaha. Na ni viongozi abo nibiri mbu sibanakhola, khandi biosi murafu mwoyo khulubera this time around khwicha khukhola makhuwa tofauti. Omundu khumba niyingira buongozi, babolanga mbu 100 days. Nibiri mbu sakholanga khwamwa, khuchaka omupangiranga khunamulanga. Collector signature nomurusia mu ofisi yomo. Niko sako, mmeresie baranga omwami Simiyu Nyongesa, nesie omukhongo wa Mulembe Youth Association. Orio. Orio muno, kera Franklin ndaha obole nomukhongo wase. Franklin, bola. Ndio title nyingi. Lakini ndakhola sa chibiri. Ese nese omukhongo youth leader amongst the youth leaders khutula Busia County. Ni handi nindi musukulu ndasabaho kama chairperson wa Faculty of Education. Ni sahi mbechanga youth union Otuoma kama chairperson, ni khukuya khuensure mbu issues cha vijana, daktari Kondo Otuoma yechota mu serikali ya Busia. Orio. Yes. Mama ko wase no lingana kawa. Ese lio mwisho kabisa, nzukhubola mbu vijana ube nende information. Ubera swakhola sindu, kose swakhuyana nafasi ya muserikali nobula information. Kwa hivyo, khunende youth charters nyingi zaidi, tsiabakhamala khuformulate nende khusaina nende partners and government and governmental institutions, charters kama Vision 2030, khuli nende charter ya youth ya National Youth Council ya 2009, Kenya Youth Development Policy 2009 also, nende Agenda 2063. Bindu bino biosi bili nende information khulondokhana nende sina sa youth kose baraga banyala khukhola ili khuhakikisha mbu bosi balikho nende isauti khuserikali inendi kose mu society yakhulimo inendi. Kwa hivyo sina khusaba vijana mbu information is power. Khuteme khusukuma polepole khube fwesi nende nafasi. Abulao omundu uletsa khukinga mana akhuyire awenyanga tawe. It is upon you. Umanya siwenyanga, nomanye mbu osinyola orie. Sindabola manji ta, mumera bananga mbu Bob Wabwire, esie ndula Busia County, esie ndi chair wa Pan African Movement. Orio muno kabisa. Murio muno, murio muno, murio muno khufikira mulango kuno, okhubola kabili kadaru khulondokhana nende machomo kabaleo nende lienya liokhumuning'inia khusialo kuno. Orio muno mulala muherwa esipindi noburuki khwali ngaranga mbwe, bise bino biechikura nga buli mundu oli nende lienya liokhumuning'inia nohero nende obole oli President wesialo sia Kenya, mbe namachomo sina akari nako, akari khubolanga ari nimumberesia sisala sino ndosirisie ni abundu wa baraga. Ndabolanga kano nende baraga abamanyire mbwe abali muburuki, na bosi bali khwonyere khwelewa khuri nga basomere ewe kama muraga, onanyola ori ama onafaidika ori khulondokhana nende machomo kenako. Orio muno khulondokhera esipindi esioburuki okhurula khumang'ara eya Western Nyota TV, mana nimbola mbwe Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano. Nio.